Lei lei. Phi khlañ. Kanda phi tharai kane ka pisa. Kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha, mo. Wat ku slaitan. Sister, hap siew katno ma? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Hadien ka ujor na u Dawan Mon Pachiang, u Jimmy Pdang wa u Frederick Muliar, kiwa man ki muktiar na Khliehriat pyrchah ya ki petrol pump wa em ha East Jaiñtia Hills, neiliang ka yung krehkaam u Legal Metrology Officer Khliehriat ne ka sngi da pynman u ya ka surprise checking ya ki petrol pump deiwa sdang na Moolamyliang petrol pump, Umpleng petrol pump wa ka Sutnga pump ha Mookympat. Da ya emlang leh wa u Superintendent of Supply na DC Office East Jaiñtia Hills deilang kiwa ujor u Dawan Mon Pachiang wa u Jimmy Pdang. Ha kani ka lai pait lai sali da chem wa ym biang ki kor e phniang ha Moolamyliang pump wa ha Umpleng pump, wei da khang seal noh ya kini ki kor da ka yung krehkaam u Legal Metrology Officer deiwa leh katkam ka aiñ. Da pyntip wa ini i lai leh surprise checking daw pteng neini chakhmat heiwa da ong wa ki paidbah em ki ka hok wow phah check ya ki pump haduh wow test yei bha namo i quality i phniang, kamjooh wow pait lada e katkam wa toh u e, wei lada ki pump kyntait ki ye wow ujor cha ka yung krehkaam u Legal Metrology ne wow phone cha ki sales manager ka pump heiwa yei phone number toh u booh ha waroh ki pump.